嘿，各位都上線了嗎？龍妹呢？叫她快點啊！好，那我們等一下就是簡單的討論，然後讓我們就是討論一下，我們就可以趕快離開，趕快回去休息，這樣也不會很累。 你們都好嗎？我離開一下，你們先討論，我等下回來。好。Aba, nyux su la ga. Mnwah su hiya ngasal ima? Ngasal ni Yukan, cinbu laqi nya. Yukan? Cipoq sa? Aw, ru po yasa la. Cikay la, naku nga na bi mu ngasal nya. Yasa su m'uy la, yaba. Yasa balay na yaw na Utux Kayal ru. Yono. 你們看我這邊，我讓你們更美。 Yono. 你們先討論一下，我離開一下。Ya, nyux su kya, swa su ini plukus cikay? Kyalaw misu qutux yaw na kinraral su. Sraral? Yuti qu rengki ta nux qasa ru, halay ta bih ni yaba su sa. 好。Laqi ku na cipoq na ga, ungat balay rengki hiya qalang myan. Balay? Ana ga ungat rengki sraral, asi mha nanu mqyanux lpi? Balay ay. Pqwasaw misu qutux qwas ki. Haw. Cux inu wagi, cux inu wagi, cux inu wagi, cux inu wagi. Cux inu wagi, cux inu wagi, cux tasa, cux tasa, cux inu wagi, cux kalakaya. Cu'i mu wagi, cu'i mu wagi. Aba, mqas inlungan su? Aw. Yasa la. 來來來。 Siqan su la. Ba, hala.